Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua lali e faahi gahua fonua ke fakakatoatoa e taha pepa ke lata mo e tau vala kelekele he motu. Liliu e tau lotu Ekalesia he motu fakamanatu e aho maama mo e moua e tau tupe ma e tau gahua atihake. Kau fakalataha e tau tagata he maaga ko Mutalau ke lata mo e aho fakatātā ke felauaki foki mo e taliaaga he maama ne hoko mai ke he motu. Hane fae lali e faahi gahua fonua he motu ke fakamaopoopo e taha pepa ke lata mo e tau vala kelekele kehekehe he motu. Ko e fakatutalaaga mo e falu tau tagata gahua fonua he motu ne fakahoko ai ke he faahi tapu kua mole, ke lali moua mai ha lautolu a tau manatu mo e tau fakakiteaga. Ko e kelekele ni taha koloa mahuiga ke lata mo e tau puhala moua mena kai. Mo e manako ke moua e taha puhala ke fakaaoga he tau tagata gahua fonua, ke fakalaulahi ha lautolu a tau maamaaga ke he tau kelekele. Onoono hake ke tukutuku oti e tau kumikumiaga fakamua ke he tau kelekele ha tautolu ko Niue. Tuga ni ko e matakainaga ia ko Dave Leslie, ko e soil scientist, ne lahi haana a gahua ke he tau faga kelekele kehekehe ha tautolu i Niue fakamua. Mai he tau fitu hiva, loga foki haana tau pepa ne tohi mo e kumikumi ai ha tautolu a kelekele. He magaaho ia ne gahua a ia ma e faahi fonua, mo magahala ia ne gahua mo Morris Tafatu mena, mo e tau matakainaga he tau tau afe 70 ma aga. Ti ko e onoono ki ai ke he mogonei kua ai tokologa lahi e tau matakainaga ne toe hifo. Ka e mahuiga e manual nei, ke tukutuku ai oti e tau kumikumiaga, ke maeke e tau tagata faama, pihia ni mo e tautolu tau tagata ne gahua ke faahi gahua, ke moua falu a maamaaga ke he tau kelekele ha tautolu ne kua fita e kumikumi. Mo e maeke ke kitia ka ko e tau faga akau fēfē ne mahuiga foki, ne kua maeke ke fakagahua, po ke tō e tau akau nei ke he tau faga kelekele ha tautolu he motu ko Niue. Ko e taha pulotu ne hoko mai kua fita foki he lagomatai atu a ia ke talaga falu tau pepa nei ke lata mo e tau kelekele ke he motu ko Fisi, pihia foki mo e Atu Luga. Ko e fuafua, ko e 2 ke he 3 e tau hanei he lali ke fakakatoatoa e matagahua nei, ka kua pihia ni e tau puhala moua tupe, ati kua lahi e fakaaue he faahi gahua fonua, ha kua maeke ai e faahi gahua takatakai motu ke lagomatai atu ke fakatupe. Lahi e manako ke moua e tau manatu mai he tau tagata, ke mailoga fakalahi foki e lautolu e mahuiga ke leveki ke he kelekele ne kua toka atu ai ke he ha lautolu a tau levekiaga. Ko e ha mautolu noa ni ke hataki ke he tau tagata, ka ko e ha ko e laulahi ke he ha tautolu, na pule ni ke he tagata ke he haana fonua. Ti pule ni e tagata ko e heigoa e haana mena ka taute ke he haana kelekele. Ka e tuga ia, ko e manual nei, ko e tau fakaakoaga noa ni ke he ha, ko e tau kumikumi, ko e onoono ko e heigoa e tau puhala ne kua maeke e faahi gahua ke lagomatai ke he tau tagata gahua fonua, ko e tau akau fēfē ne kua lata ke tō ke he tau vala kelekele ne kua lata ke tō ke he tau akau ke he tau vala kelekele ia. Mo e pihia foki ni mo e tau tagata ne nākai la iloa ka ko e tau kelekele fēfē ha lautolu mogonei ne toka ai ke he tau kaina ha lautolu ne fa mahani ke gahua. Ti mahuiga foki ha mena ke iloa he tagata, ko e faga kelekele pihia haana ne gahua ai, maeke ia ke fakaaoga falu puhala ke fakataumalie, po ke fakaaoga fēfē e tau fertilize, po ke fakaaoga compost, pihia falu onoonoaga ke fakataumalieaga he tau kelekele. Ko e amanakiaga ke fakakatoatoa e pepa nei, ke to hoko atu ke he matahiku he tau nei. Mo e maeke foki he tau tagata he motu ke fakaaoga ke lata mo e ha lautolu a tau gahua fonua, mo e lagomatai e tuaga he faahi gahua fonua he motu, mo e tau puhala moua mena kai. Kua tolo atu e tau ekalesia he motu ke he Millennium Hall ma e Aho he Maama, ne kua fakamanatu ai e tuaga he 169 e tau, tali mai he hoko mai e Tala Mitaki ki Niue. Ke he kamataaga kua fai tauteaga ke nonofo fakalogo tuki ke taha e minute, ke fakamailoga ki a ia e takitaki Pelesiteni ko Aifolia Poumale ne kua mate fakalutukia ke he tau nei. Takitaki ai e matua akoako ko Vili Kamupala Viviani e tapuakiaga nei kua fakavē ai ke he manatu, he o ki mua mo Keriso. Kua igatia e tau ekalesia mo e ha lautolu a tau lologo, kua uhu po ke fati ai ke lata mo e Aho Maama. Ko e taha ni a aho lahi foki hanei ke lata mo e tau ekalesia, ke foaki tupe ma e tau gahua he Ekalesia Kerisiano Niue. Kitia kua malikiti ki luga e tau tupe ne foaki ai he maaga ko Avatele Oneonepata, ma ha lautolu a tau tupe kua mua tuai ke 12 e afe tālā. Ko e katoatoa he tau tupe ne kua moua ai ke he aho i neafi, molea e 76 e afe tālā, ke lagomatai ke he tau gahua atihake he ekalesia. Amanaki ai ke he tau ka hau, ke fakamanatu ai 170 e tau tau he hoko mai e Tala Mitaki ne ta mai ai e Nukai Peniamina ki Niue. Fakamanatu atu ai he maaga ko Mutalau Ululauta Matahefonua ha lautolu a aho fakatātā, mo e fakatumau ni e malolō ha lautolu ke he aho Faiumu kua mole. Ko e tau ke 39 aki a nei he taute e Mutalau e feua nei, ko e aho fakatātā ne kamata ai ke he fonua aoga i Kofekofe he magaaho ne fakahoko ai e taha feua fetoko mahuiga, ko e laga pasikala taholi viko i Niue. Tali mai he magaaho ia kua holo ki mua e fulufuluola he fakaholoaga he aho, ti kua hiki atu foki ai ke he loto maaga. Fakakite manatu ai e tau hukui kehekehe he maaga ke he tau puhala atihake, pihia mo e tau manako ke lata mo e tau aho i mua. Ko e magaaho foki a nei ke tuku atu ai e tau ole ha lautolu ke he fakatufono ma e tau lagomataiaga. Fakamanatu foki he maaga e hoko maiaga he maama ki Niue, mo lautolu toko 61 e tau toa mai he maaga ne kua leveki atu ai ke he taue i Fupiu. Leveki atu ki a Peniamina he magaaho ne hoko mai ai a ia ki Niue, mo e hake ai ke he motuava i Fupiu. Kitia ai ke he aho Faiumu e tau koloa mo e tau kai kehekehe, mo e pihia ke he tau fua he fonua. Kua lahi ni e mahuiga he tau tagata ke lata mo e tau gahua ke he fonua. Ko e tau feua fakafiafia, tuga e toli pou ma e tau fānau, lalaga kato mo e volu fua niu ma e tau matua fifine, hē niu mo e tā tika ke lata ai mo lautolu e tau matatane. Pete ni kua velavela e mata laā he aho, ka e fakatumau e tau tagata ke nonofo mo e fakatali atu ai ke he tau koli. Kitia e tau nei e loga he tau koli mai he matakau fuata he maaga, lalafi atu foki e tau koli mai ia lautolu e tau hologa he maaga ne kua nonofo atu ai ke he tau maaga i tua he magaaho nei. Mailoga ai foki ha i ai ke he maaga a lautolu ne kua fenoga mai pauaki ke kau auloa, tuga e matakau mai Mamiti, pihia foki mo e matakau ha Tamaki i Niu Silani, kua lahi e fulufuluola ha lautolu a tau lologo. Katoatoa e tau feua ke he aho, mo e hoko atu ai ke he fale tolo he maaga, ke he magaaho ne liogi hili ai e aho fakatātā. Pehē nai e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.